Tout moun, byen bonjou oben byen bonswa. An jòdi, mèkrédi 19 òktòb 2022 la. An ka èspéré kè zò ka pòté zòt byen, zò ka tyenn an pozisyon, si nou pé di sa. Nou kay fè on ti chimen ansanm jòdi-lasa, é nou kay vwè sé mò a-w la ké viv, sé mò a-w la ké viv. Annou priyé Papa Bondyé. Papa, ou ouvè zyé an mwen jòdi-la, mèsi. Papa, ou ouvè zyé a onlo dòt moun, mèsi osi. Ouvè osi lèspri an nou pou kè nou konprann pawòl a-w, pawòl a jòdi-la, sa nou kay vwè adan lèson a-w. Kè lèspri an nou pa fèmé si sé pawòl-la kè nou kay vwè la, an priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. É pou komansé lèson-la, nou ké li Ézayi 26, vèsé 14 é vèsé 19 la, épi on kèsyon osi ki asosyé a vèsé-lasa. A ki diférans-la kè nou ka twouvé la antrè séla ki ké mò définitivman é séla ki ké risivwè lavi-la ki pa tini bout la? Ézayi 26, vèsé 14 ka di nou sa: Sila ki mò la pé ké wouviv, dé lonbraj pa ka woudoubout, paskè ou pini yo, ou fin bat épi yo, é ou détwi tout souvènans. É vèsé 19 la ka di nou: Kè sé mò a-w la wouviv, kè sé kadav an mwen la woupran doubout a yo. Lévé zòt é soté dè lakontantman, moun ki ka rété adan pousyè-la, paskè lawouzé a-w sé on lawouzé ki ka bay fòs, é latè-la ké wouvè jou pou sé lonbraj-la. É Malachi 4 vèsé 1 la ka di nou: Mi jou-la ka vini, ka brilé kon on brazyé. Tout sé aristokrat-la é tout sé mové-la, yo ké twouvé yo kon pay. Jou-la ki ka vin la ké fè yo pran difé. Létènèl dè sé larmé-la palé. Pé ké rèsté ni rasin, ni ramo. Alòs, liv a Ézayi ka prézanté on diférans byen maké antrè majèsté a Bondyé é jan kè nou kréyati nou frajil. Ézayi 40, zò pé gadé sa adan sa. Byen kè nou ka twouvé nou kon zèb-la ki ka flétri, é flè-la ki ka fané-y, pawòl a Bondyé ka rèsté pou tout tan. Ézayi 40, vèsé 6 a vèsé 8 la. Malgré kondisyon a nou ki ka fè péché, gras a Bondyé ki ka sové, i a dispozisyon a tout sé kréyati-la, é i valab osi pou sé janti-la ki ka antré adan alyans a-y é ki ka gadé saba a li. Ézayi 56. Adan liv a Ézayi, èspérans a rézirèksyon-la, i ka pwopajé-y on bèl mannyè. Alòskè avan sa, sa i té ka di si rézirèksyon-la, sa té ka plis palé dè moun-la menm. Sé té moun-la menm ki té ka di sa i ka kwè si rézirèksyon-la. Ki lidé a-y si rézirèksyon-la, kon ou ka vwè adan Jòb 19, vèsé 25 jiska vèsé 27 la, oubyen menm ankò adan Psòm 49, vèsé 15 la, é osi Psòm 71, vèsé 20 la. Dé vèsé kè nou té ja li adan sé lèson-la avan sa. Zò pé woupran, zò pé wouli. Alòs, pou woupran, lè ou vwè yo té ka palé dè rézirèksyon-la, moun-la té ka palé an non a-y menm. Ében, pwofèt Ézayi-la, i ka palé dè sa é i ka fè on sèl lè ou vwè i ka palé dè tout kominoté a sé kwayan-la a alyans-la é dè li menm osi. Sé sa kè nou vwè adan Ézayi 26, vèsé 19 la. Ézayi 26 ka montré nou byen diférans-la ki tini antrè sa ki ka atann sé mové-la é sa ki ka atann sé jis-la. Ou tini on koté sé mové-la ki ké rèsté adan lanmò, san jamè wouvin a lavi. É sa, apré dézyèm mò-la, ou pé twouvé sa dan Apokalips 21, vèsé 8. Yo ké détwi pou bon, é tout souvènans a yo ké disparèt pou toujou. Ézayi 26, vèsé 14 la. Pasaj-lasa ka aprann nou kè sa pa ka ègzisté nanm oben lèspri ki ka kontinyé viv apré lanmò-la. Lè ou vwè i ka palé dè fin bat lafinal-la épi sé mové-la ki ka vin pli ta, Sényè-la ka di sa on dòt koté, kè sé mové-la, yo ké twouvé yo brilé, yo ké kalsiné, é ou pé ké twouvé ni rasin, ni ramo. Malachi 3, vèsé 19. Épi, dè lòt koté-la, ou ka twouvé sé jis-la ki mò é ki ké résisité dè lanmò-la pou risivwè sa kè yo gannyé la é ki béni. Ézayi 25 ka apiyé si lèfèt kè Sényè Bondyé-la, i ké koulé lanmò-la pou toujou, é kè i ké souyé tout dlo a pléré anlè sé figi-la. Ézayi 25, vèsé 8 la. Adan Ézayi 26, ou ka twouvé sé pawòl-lasa. Mè sé mò-la ké wouviv. Sé kadav a séla ki sé tan mwen, yo ké wouvin a lavi. Wi, zòt ki ka rèsté adan pousyè-la, lévé zòt, wouvè zyé a zòt, kriyé lakontantman a zòt, paskè lawouzé an mwen sé on lawouzé a limyè, é latè-la ké rann séla ki trépasé la. Ézayi 26, vèsé 19, vèsyon Semeur. Tout sé jis-la résisité, yo ké la adan banké lajwa-la kè Sényè-la i préparé pou sé pèp-la. Ézayi 25, vèsé 6. Rézirèksyon lafinal-la ké mèt ansanm tout sé jis-la atravè sé syèk-la. É ou ké twouvé adan yo fanmi a zòt ki ja mò an Kris. Alòs, imajiné sa kè nou pa té tini pon èspwa, pon asirans, pon rézon dè kwè kè lanmò an nou sété tout sòf bout a tout pou nou. É pli mové ankò, tout séla ki té konnèt nou té ké pati, é an ti moman apré, sé konsi nou pa janmen ègzisté, é kè vi an nou pa té ka sinyifyé anyen. Poukisa sa ki pou rivé'w lasa, i a lopozé épi sa kè nou ka èspéré, a lopozé épi èspérans-la kè nou tini la? Kon onlo fwa kè sa ja rivé, sé si on bèl kèsyon kè nou ka bout épi lèson-la. Mèsi anpil pou rété kouté a zòt, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi anpil. Si a pa té sa kè an té ka kwè, si an té si mové chimen-la, fò mwen rikonnèt kè ou montré mwen bon chimen-la, fò mwen chanjé, fò mwen pran on dòt dirèksyon, paskè chwa-la enpòtan, chwa-la kapital. Ka an ka kwè oubyen ka an pa ka kwè, fò ou kwè kè sa enpòtan. Ki èspérans kè an ka mèt an kwa si'y? Èskè sé on èspérans lafimé? Èskè sé èspérans a Bondyé? Èspérans a déviré a'y? Ouben sé on sòt dè èspérans ki pa apòté non a'y, kè an ka viv, an ka mò, épi sé tout? An ka pwofité di lavi-la, an ka fè sa an vé, jan an vé, épi moun an vé. An gwo, an ka koupé, an ka haché. Mè Bib-la ka di zouti-lasa kè ou ka itilizé la, ou ka sèvi épi'y la, i ké rètouné kont vou. Mè si sé lanmou ou ka sèvi évè'y, lanmou-la ké rètouné kont vou, i pé fè'w mal. Si sé malédiksyon ou ka voyé si moun, sé malédiksyon ou ké risivwè, la ou ké pran fè. Wi, tini dé bon zouti é tini dé mové zouti. Sèvi évè lanmou, sèvi évè pasyans, sèvi évè bon kè, sèvi évè dousè, sèvi évè tout sé fwi a Lèspri-la, é sa ké pòté fwi pou vou, pou pli ta, menm pou tan ki ka bout. Mèsi anpil dè fè nou konprann sa. Mèsi anpil pou lèson-la. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.